A champion leftovers breakfast this morning. We have here chana and aloo, masala mango, chataigne, mother-in-law, buss up shut. Coffee to wash it down in a clay cup and parsad on the side. Talk nah. Let's see how this goes. A taste of everything in one. Good combination. Very tasty. Well, good. Coffee to wash it down. Must have a taste of the parsad. I made it. Sweet and tasty. Going down good, going down good. Good food, good food. More coffee. Going down good, going down good. Good food, good food.